اے پاکستان ہے، اے پاکستان دا فخر ہے۔ اے ماشاءاللہ تہاکوں ݙسدا پیا ہوسی، اے ساریاں کنے میݙا کم عمر چھوٹا ترین سٹوڈنٹ ہے، چھوٹا چھوٹا سٹوڈنٹ ہے۔ اور اے میݙے کنے کل پہنچے ہن مظفر ڳڑھ چوں، ملتان، ملتان کنے اڳوں مظفر ڳڑھ، مظفر ڳڑھ کنے اڳوں کتھاں؟ روہیلانوالی۔ مظفر ڳڑھ کنے اڳوں اگر ونڄو نا، خان ڳڑھ، علی پور، جتوئی، انہاں نال ہے روہیلانوالی۔ اے روہیلانوالی کنے بعد آئے کھڑے اسلام آباد۔ کیڑھی کلاس اچ پڑھدے؟ سکس۔ سکس، مطلب چھیویں اچ پڑھدے۔ کیا ناں ہے؟ مرتضیٰ اکبر۔ مرتضیٰ اکبر ایں ٻال دا ناں ہے، چھیویں کلاس اچ پڑھدے، میݙے کنے اسلام آباد آئے کھڑے۔ بس تساں ساریاں کوں غیرت دی گولی کھواوݨ واسطے مرتضیٰ کافی ہے۔ ایندے کنے اڳوں میں کجھ نہیں آکھ سڳدا۔ مطلب، ہک چھوٹا ٻال تے ایندے والد صاحب کوں سلام ہے، ایندے عظمت کوں سلام ہے، جیں اتنا معصوم چھوٹے ٻال کوں کیریئر واسطے اسلام آباد بھیڄے۔ اسلام آباد کل پہنچے، اتھاں آ کے ویب ڈیزائننگ سکھدے پن، ویب ڈیزائننگ کریسن، اور اے والدین دا ہک انٹرسٹ ہوندے، انہیں ہݨے نال اپݨے ٻال دے کیریئر لا ݙتے۔ نہ تے سوچے نا اے 10ویں پڑھسی، 12ویں پڑھسی، ولا ڈگری کریسی، ولا ایم فل کریسی، ایم فل دے بعد ولا تھڈے کھاسی، ولا سی وی بݨیسی، جاب ڳولیسی، انہیں ساریاں کوں کراس مار ݙتے۔ انہیں آکھیا، مرتضیٰ، اسلام آباد ونڄ، امتیاز صاحب کنے ونڄ، تے چھوٹا امتیاز صاحب بݨ ونڄ۔ ایویں؟ تے انشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں حیران تھیاں کہ یوٹیوب دے اتے پریکٹس کیتی پئی ہے، خود کنے آلریڈی ورک شروع کیتی پئے۔ تے مطلب ہݨ اتھاں سب اسی کوں چلاوݨے، پالش کرݨے، انتہائی قابل ٻال ہے۔ اور اے تساں ساریاں واسطے ہک مثال ہے۔ اگر تہاݙے ٻال نکمے ہن، پب جی کھیݙدن، موبائل کھیݙدن، لڈو کھیݙدن، کرکٹ کھیݙدن، تے ہک جتی چا کے اڄ انہاں دی چھترول کرو چا کے۔ اگر مرتضیٰ کر سڳدے تے ٻئے کیوں نہیں کر سڳدے؟ ٻئے لڑھدے آئے ہن، ماء دا کھیر کائنی پیتی ودے، یا کیا مسئلہ ہے؟ ایں ٻال کوں فالو کریسو۔ میں صرف اور صرف ویڈیو بݨاوݨ دا مقصد ہے کہ ہک تے انہیں دے والد صاحب دا شکریہ ادا کرݨا ہے کہ انہیں ساݙے اتے اعتماد کیتے، ایں چھیویں کلاس دے ٻال کوں ساݙے کنے اسلام آباد بھیڄن۔ ہݨ ساݙے اتے ہے کہ اساں انہیں کوں کیویں مینج کریندے ہیں، ساݙی ذمہ داری ہے۔ تے ݙوجھا تساں لوکیں واسطے مثال ہے کہ ایندے واسطے بیسٹ وشز لکھسو، دعا ݙیسو کہ اللہ پاک مرتضیٰ کوں کامیاب کرے، اسلام آباد اچ ایندے ترائے مہینے بڑے اچھے گزرن، مونجھا نہ تھیوے، تے جیڑھے جذبے کنے آئے، اوویں محنت کرے۔ ݙوجھا میݙے نال کھڑن، انہیں دے کزن ہن، اے انہیں واسطے اسپیشلی ہن کہ نال رہ ویسن، کم کریسن۔ بذات خود اے شاپیفائی دا کم کریندن۔ اور شاپیفائی دا کم کتنا اچھا ہے، کتنا امپورٹنٹ ہے، میں انہائیں کنوں پچھساں۔ کتنا عرصہ تھیا شاپیفائی سکھݨ؟ میرے کوں شاپیفائی سٹارٹ کیتے ہوئے چھ مہینے تھئے۔ چھ مہینے تھی ڳئے سٹارٹ کیتے ہوئے۔ ہݨ تساں وی اپݨا ناں تے تعارف کراؤ چا، مرتضیٰ تاں ٻہوں پھیل ڳئے نا ویڈیو اچ۔ میرا ناں ہے محمد ابوبکر، میرا جیڑھا بلانگ کرنا میں روہیلانوالی۔ محمد ابوبکر روہیلانوالی۔ اچھا، شاپیفائی ہے، تساں لوکل شاپیفائی کریندے پئے؟ لوکل ہے، پاکستان ہے۔ پاکستان ہے۔ جی۔ کیا پرافٹ ہے؟ پاکستان اچ 30 ٹو 40% پرافٹ آندا، لیکن ریٹرن کٹ کے 30، 20% آندا۔ 20% پرافٹ ہے۔ شاپیفائی لوکل سٹارٹ کرݨ واسطے، پاکستان اچ سٹارٹ کرݨ واسطے کتنا انویسٹمنٹ چاہیے کم سے کم تہاݙے اکارڈنگ؟ چھوٹی چھوٹی اگر پروڈکٹ لانچ کرݨ، بھی کتنا خرچہ انویسٹ؟ 1 لکھ، 1.5 لکھ۔ 1 لکھ کنے 1.5 لکھ ہووے تے تساں پاکستان اچ شاپیفائی سٹارٹ کر سڳدے۔ اے میں ڳالھیں نہیں کریندا کھڑا، نہ کورس سیل کریندا کھڑا۔ اوں بندے نال ڳالھ کریندا کھڑا، جیڑھا ایندے نال ہے، جیڑھا پہلے کنے کریندا پئے۔ میں تے تیکوں نہیں سکھایا، شاپیفائی پہلے کنے سکھے ہوندے۔ کریندے پن تے میں ہک پازیٹو میسج ہے، میں تہاݙے نال شیئر کراں کہ تساں شاپیفائی کوں سٹڈی کرو۔ میں تہاکوں ہی ڳالھ آکھیا کہ کراچی، لاہور، فیصل آباد جیڑھے وݙے وݙے شہراں اچ رہندے ہن، او لازمی شاپیفائی کرن، انہاں کوں ڈسٹریبیوٹر آسانی نال مل ویسی۔ تساں جیڑھا کم کریندے ہو، تہاݙا ڈسٹریبیوٹر کتھوں دا ہے یا پروڈکٹ کیندے کنے چیندے ہو یا ڈراپ شپنگ کریندے ہو؟ نہیں، اپݨا خود وائٹ لیبل کرنا، کراچی سٹاک منگوا کے، ٹھیک ہے۔ اتنا ٹی شرٹ دا رابطہ بھی کرنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ پتہ ہے کہ ٹی شرٹ سٹاک پہنچا دینا ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ سوڑ کے دکھانا ہے۔ کراچی کہیں ڈسٹریبیوٹر کنے چیندے ہو؟ ہاں، ہول سیلر ہے کراچی۔ ہول سیلر کنے۔ جی۔ مطلب ملتان رکھوا ݙیندے ہو؟ ملتان ٹی شرٹ رکھوا ݙیندے ہیں، رابطہ کرنا ہے ٹی شرٹ۔ ٹھیک ہے، ولا او جیویں جیویں آرڈر آندے، او ڈیٹیل ٹی شرٹ بیٹھ ٹی شرٹ والا پیک کر ݙیندے ہیں۔ بہترین۔ کیݙا سمپل جیہا پروسیس ہے۔ ہݨ جیڑھے ملتان، کراچی، لاہور، فیصل آباد رہندے ہن، انہیں کنے تاں ڈسٹریبیوٹر ہی اتھائیں۔ او خود آپ پیک کر اتھائیں سڳدے۔ انہیں دا تاں خرچہ ہی نہ تھیسی آوݨ ونڄݨ دا۔ اچھا، ساݙا خرچہ کریندے 400، 450۔ ساݙا ڈسٹریبیوٹر کہندے۔ بالکل۔ اگر انہاں دا ڈسٹریبیوٹر ہووے تاں 200 توں 250 ڈلیوری چارج لڳدے۔ کراچی، لاہور، فیصل آباد یا جیڑھے وݙے شہر ہن جتھاں فیکٹری ہن، ایویں پشاور ہے، کہ اگر او اتھاں رہندے پن اور انہیں کنے کوئی ڈسٹریبیوٹر کوئی پروڈکٹ اویلیبل ہے، تساں لوکل شاپیفائی سٹارٹ کرو، تساں آرام نال 40 ہزار، 50 ہزار مہینہ کما سڳدے وے، صرف لکھ روپیہ لاوݨ تے۔ اڳتے جتنا ڳڑ، اتنا مٹھا، جتنا ودھیسو ویندے، اتنا تہاݙی انکم سٹارٹ تھیندی ویندی۔ اے ساݙا سرائیکی وسیب ہے، فخر ہے ساݙا۔ ہمیشہ نیگیٹو پہلو ݙٹھا ڳئے کہ اساں کم ان پڑھ ہیں، فسادی ہیں، لڑائیاں کریندے ہیں، جھیڑے، قتل و غارت، اے سارا کجھ اساں مشہور ہیں پورے پاکستان وچ کہ ساݙا چہرہ ہے۔ اے وی ساݙا چہرہ ہے کہ اساں کماندے ہیں، اساں پڑھے لکھے ہیں، اساں دنیا دا جدید بزنس کریندے ہیں، اساں ٹیکنالوجی اچ کم کریندے ہیں، اساں رزق حلال کماندے ہیں، اساں لوکیں دا بھلا کریندے ہیں، اپݨا بھلا کریندے ہیں، پیور فیئر بزنس کریندے ہیں، اچھا کم کریندے ہیں۔ اے وی اساں سرائیکیاں ساݙا چہرہ ہے۔ ہمیشہ سرائیکیاں دا ݙوجھا چہرہ ݙٹھا ویندے۔ ہیں واسطے اساں ہک کمپین تے کم کیتی پئے ہیں، سوشل میڈیا تے کم کیتی پئے ہیں کہ جیڑھے ساݙے ٻال سرائیکی محنت کیتی پئے ہن، ایکچولی اے ساݙا چہرہ ہے، اے ساݙی پہچاݨ ہے۔ اگر کہیں کوں ݙیکھݨا ہے کہ سرائیکی کیویں ہن، او مرتضیٰ کوں ݙیکھݨا ہے کہ چھوٹے چھوٹے ٻال ہن کتنا محنتی ہن۔ بھائی کوں ݙیکھݨا ہے کہ چھوٹی چھوٹی رقم کنے اپݨا سٹور لانچ کیتی پئے ہن۔ لازمی کائنی فیکٹری لیسو تاں بزنس تھیسی۔ لکھ روپیہ وچ تساں اپݨا سٹور لاؤ، او تہاݙا بزنس ہے۔ ہک اچھا میسج ہے، میں کہ تہاݙے نال شیئر کر ݙیواں۔ اے انہیں واسطے میسج ہے جیڑھے چنڳیاں ڳالھیں سݨدن، اچھیاں ڳالھیں کوں پک کریندن، عمل کریندن، بریاں ڳالھیں کوں سائیڈ تے کریندن۔ تے جنہیں دے ذہن وچ خرافات آون یا کجھ آون، او ویسے کہیں کھاتے اچ کائنی۔ اگر او کمنٹ کرن تاں انہیں دا کمنٹ کہیں کھاتے اچ کائنی۔ ساکوں 100 وچوں ہک بندہ او اچھا لڳدے جیڑھا ساری ڳالھ کوں سمجھیندے تے او پک کریندے، اوندا فائدہ تھیندے۔ باقی رزق ݙیوݨ والی ذات اللہ دی ہے۔ اساں محنت کر سڳدے ہیں، اچھا میسج ݙے سڳدے ہیں، اوندی اساں کوشش کیتی پئے ہیں۔ سلامت رہو، بیسٹ آف لک۔ گھبرانا نہیں ہے، عمران خان نے کہا۔ تے ایکوں والد صاحب کیا آکھیا ہے تیکوں بھیڄ کے؟ میں آکھیا وی چلو، کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے، بہرحال، اے مرتضیٰ واسطے سپیشل میں انہاں دے والد صاحب دا شکریہ ادا کرساں۔ کیونکہ معصوم ٻال ہے، چھوٹا ہے، انہیں مرتضیٰ واسطے سپیشل ابوبکر بھائی کوں بھیڄے نے کہ نال تساں رہ۔ جی، ابوبکر کہ نال رہ ونڄو کٹھے۔ او وی آسن تقریباً انشاءاللہ تعالیٰ نال۔ انشاءاللہ، او آسن انہاں نال ولا اساں سپیشل ویڈیو بݨیسوں، انہاں دا شکریہ ادا کریسوں۔ جی۔ سلامت رہو۔ اے ویڈیو اچھی لڳی ہووے تے لازمی شیئر کیتا کرو، کم سے کم او ویڈیو شیئر کیتا کرو جیندے وچ کجھ ہووے۔ تے مرتضیٰ دے ناں دی ویڈیو ہے، جتنا تہاکوں مرتضیٰ دی دلچسپی، انٹرسٹ، محنت اچھی لڳی ہووے، اتنا ہی ویڈیو کوں شیئر کر ݙے۔ جزاک اللہ۔